Ca dogo. Guys, hupak ngolu horom líkkílai. Oh, guys, olo kala míkki. Ho ngolukké vacuumém dona, ngolu hupak automatically ngolu vacuumko bonai dagna asi jok bitpak bomdung, mane hokkém cigarette dém tíbomna dung. So, émpil nolu kala, ngolukké dé hémpi ilung asi bitpak bomdung, asar dém sobomdung, tala tokkém sotok bomdung, míkki dé borti bomdung ho. Asi dé bitpak bomtíl giyé, cigarette dém tíbomtíl giyé botol lo. Odo ngolukké mane míkki dé. Somulo lakona ngoluk experiment channel so kata kami sing rao kumluk sunu ka ngoluk kolo dung silo cigarette asongko. So guys, nolu cigarette asong dém tína mama paka, ngo tímaé. Kintu cigarette lo ngolu experiment ikíl kai, experiment dokkona nyem ekta cigarette lo míkki édík kadang ngolu édém silo try lakai. So guys, video moja kol gérak, supang moja ngoluk videom, ngolu videom like mara like líktok. Ngoluk channel subscribe mara subscribe líktok, odok bell icon dém all press lalang, odok ngolu videom bilangkuma biling, ngoluk kolo moja mojan content dori kamangko dung. Émpigéla guys, nolu kinda ka, mama pa podong ngolu rokom no kayo mailo हाथ धो के पीछे पड़ा हुआ है, podot otu otu lo ilung, émkunama ngolu pura madu dung, podot oyara ilung, ngolu video kangkana bilangkuma biling, ém bilang ngolu silo. Ha, area ngo ilanam experimentko nolu kérabé ma katungko. So ngoluk kolo dung cigarette dé, hupak ngolu cigarette asong míkki édík naram kapoi. So ngolu ém hupak samborai líklaboi. So ngolu hupak vacuumko lagi, mulo hém mulennapé, hok míkki dé mulennapé vacuumko lagi. Okay, ngo napa loko mulalang, nappa kém vacuumém dak gomin ngo cigarette dé nappa lemaé, tílíma ngo cigarette dé, aru tílíma ngo. Okay, nolukam tílíma péka, cigarette dé iman bostu ngé. Warning dém émpé agotiyapé bida, kintu ngo silo experiment dém kai, ngoluk cigarette asong dé édíkko míkki lendang dém kai, odok légapé ngoluk kolo dung hé. Asi botol lok dakoniko, odokpé ngoluk kolo dung hé asi botolko. Émi ngolu hém silo vacuumpé bonai kíyé, hém ngolu silo vacuumpé bonai, kapé bonai nolu dém katel toka, videom skip mapé. So mulo nolu hupak kalai, ngolu hupak so arungko piling la matak hupak ho, arung do ngolu hupak cigarette dém líkkílai. So sém hupak nega lagi bong, hémpé nega líktoku bong, odokké supak angkele ajjoko, ajjoko leak dunam bidang hokkolo bibostha hok dung. Just a second. Just a second. Ngoluk kolo dung, sén Fevicol. So, hé ngo ajjok lík dunam pa. So, ajjok líkla dung, odo ngolu hupak ho gurai la, hupak ngolu hok gomko lagi. Gom dém líkkumílo ngolukké dé mutate okai kumai, leak mai. To, émpila ngolu hok hupak circle pé gurai la ngolu gom dém líkto, ngolu hupak leak mabo. So, leak ma ngolu hupak ha. Sémpé eight pin niyé kubo. Hupak ngolukké almost ready dakbo. Okay, hupak ngolukké hé ready kabo, cigarette dé hupak, bottle dé hupak cigarette dém tíyébo, ngolukké hupak bottle ready lobo. Hupak ngoluk kolo dung hupak bottle délang cigarette dé, hupak ngolu hok idea ekta ngo kado. Odok idea dokkona ngoluk kolo dung kesi ekta. Cigarette dém banonna ngolukké lighterko dung. So, ngolu ajjo ngolu bairo lo bomnai, hém mojer mojer yoka ngolukké ne ngom mang kamang, so ngolu mokusu pai kong kuna ngolu sém ajjo bairo lo sob bomlenna gílai. Sob bomlen ol ké gílai, ngolu hok ajjo gachur líkkílai. Ho ajjoko. Ca dogo. Guys, hupak ngolu horom líkkílai. Oh, guys, olo kala míkki. Ho ngolukké vacuumém dona, ngolu hupak automatically ngolu vacuumko bonai dagna asi jok bitpak bomdung, mane hokkém cigarette dém tíbomna dung. So, émpil nolu kala, ngolukké dé hémpi ilung asi bitpak bomdung, asar dém sobomdung, tala tokkém sotok bomdung, míkki dé borti bomdung ho. Asi dé bitpak bomtíl giyé, cigarette dém tíbomtíl giyé bottle lo. Odo ngolukké mane míkki dém ngolu bottle ara ho mane borai gom dalona. So guys, nolu hupak kalai, ngolukké bottle lo almost bikakbo míkki, émpigéla ngolukké cigarette dé ajjokosin gimada. Émna ngolu batté pangna bottle kom lagi pana man. So ngolu kapolai hupak, sé édíkko ngolukké míkki ada. Hém bitkun mobolai ajjo. Guys. Oh. Bijin bijinna bitpang molai. Bina ngolu míkki dém langa polai. Oh, guys. Hupak hokkai míkki lengo sukang kubo. Émpil bol guys, nolu hupak kalai. Pura moto ekta bottle ko bíné ko mikki dung, kintu ngolukké cigarette so 50% ko gudung. Matro 50% ko ini gímana? Atangkoin gíma dé kato 40% ko gudung, 40% do ngoluk ada litre na bottle lo mikké full kabo. So guys, nolu kalaye, hok ekta colour ko lendung cigarette chokko hongé kinma, 50% ko ingkuma dé colour ektang ko lendung, odokké ngolukké hé full bíné ko mikké. Guys, nolu kalaye upak ngoluk kolo bottle bíné ko mikké dung. So, mikké upak kotom pakkang am nolu upak kinnato 50% do ngolukké full pakkang. So ngolu aru asik tokulang koyo, aru asik toké kula, balam tungkun molai, balam ngolukké cigarette ko pai dora do ngolu upak aru asik ko topolang koi, bati asik lapolang koi. So guys, ngoluk upak second bottle lam latang kubo mane aru ekbar ko asi dém full ko borai do ngolukké agai ukutsudak bo guys. Cigarette muma pai na ukutsudak. Hilong kinung. Aga ukutsudak mane. Guys, nolu kala upak 60% ko po ngolukké gíka, 40% na ngolukké bíné gíkangai. Upak 40% ko dung, 20% ko ngolu asi lal ruru 20% ko pakka. Tapi upak aru 40% ko dula upak ngolu arekbar ko mikki dém munga mukla ngoluk bottle sém, so guys. Oh, guys, sorry, reaction to kato ban, reaction to kato ban, guys. Pura asi bitpak bitpak kore kampo kampo bomna gídung, asi bitpak bomdung. Asiyé bitpak bomdung, kampo bomdung. Bitpak bomdung, kampo bomdung, guys. Kato bang. Ta tingkudu dakbong, almost kamabo. Tingkudu dakbong. Mungkit gírila mo polai jilo ke bottle sém. Oh, guys. Oh, ngoluk mungkut. Ngoluk cigarette dé mungkut abo. Pura kotom pakka abo bupa. Ngoluk mikki dé kotoman kaba dat dakbon. Oh, cigarette dé movement. Guys, kotom, ngoluk cigarette kotom, mungkut. So guys, nolu kalai, ngoluk pura exact perfect bottle lo bípakka huara choko mutpak mukule asik lapak le. Perfect. So guys, nolu upak kalaye, ngoluk kolo bíné ko dung, mikkiyé. So, ekta cigarette do, ngolukké duita plastic bottle lo bíné ko lenkang. So, nolu koyo dum kadam kato kupak second ké bottle do, amni molo hupak gom nolu katola bíné ko mikkiyé dung. So, amni molo nolu kinnato ekta cigarette lo ngolukké duita asi bottle ko lendak, améné asi bottle duitang ko pé mikké lendak. So guys, so kídu ko ngoluk akiyara ladak, sékai smoke iyé mílo, sékai cigarette iyé mílo duita bottle bíné ko akiyara bob déngadak. So guys, nolu believe ladon duita améné bottle lok bíné ko mikké adung. So guys, nolu cigarette hém tíma paka, okké nolu hém kabeg yé hok, arang ké nolu katola, édde ko letra dang hok, guys, nolu kato hé. Hém nolu kalaye, édde letra dang, okké letra dang matoi bo, okké letra megel, hém mikkém kato pan. Hém mikkém kapé liver arabo ngolu, ma legen, hé kato guys, nolu kalaye, hémpé mikké yulenda. Jo guys, tíma pan nolu cigarette hém. Odokké, sékai tuli dang míl tuto pana. Kintu mo personal advice, Mising Experiment team nokké, nolum request dung, sékai cigarette tuidang mílo, please cigarette tuinam dém lépak tokuka, nolu kala émpé mikké lendak. So, mikki kírí ong kapé, yaka yakan type kapé ipé ma, angudang menang mikki dé. Pak kalato ngoluk kolo, ekta cigarette dok, mikki dé duita bottle ko lenkang, hémpiné bottle anyi ko lenkang. So, ngolu adam silok experiment dé kinnato dokké. Silokké video ém kanggel nolu kapé méngkan comment bolu tola, odokké supalo video ém like madam like to, dokké subscribe madam subscribe tokké bell icon dém all lo press lala lang, odokké podong ol lung kenggipa podong ol angol video dém bilang kuma bilung okké hé dui tini ni araro net lok mutabik donyi ko pa donyi ko mílo excited na video ém kabeyé, moza moza video ém kabeyé, odok légapé subscribe gel bell icon dém all lo press lala lang. Karíksulang ko pé sémpin mazadar na video ko pé odolo pé takam Mising réngam ém. Bye bye.